Багъалы къараучула, бу бериуде къой союлгъан, къан дегенча затла болгъаны себепли, аллай затла кёллерине чапханла бу бериуге къарамагъыз. Хар элни къой союу башха деген сёз бошуна чыкъмагъанды Къарачайда. Хар элни, тап хар устаны да къой союуу бирер тюрлю болады. Эртделеден да къой соя билмеген адам болмагъанды Къарачайда. Алай а керти джорукъдача тюз союп, тюз санлай билген адамла аз болгъандыла дейдиле. Аллай адамланы устагъа санагъандыла. Джаш адамланы арасында устала кёп чыгъарча, къой союудан, санлаудан эришиуле бардырып да тургъандыла. Къойну джорукъдача союп, санлай билген а Къарачайдан башха миллет джокъду. Къуру Къарачайда барды юлюшлю этиу. Сыйлы юлюш, сыйсыз юлюш, орта юлюш неда тиширыу, эр киши юлюш деген зат. Бу да, сиз билгенча, Къарачайны ариу, сейир, ахырына дери ачыкъланып бошалмагъан эски адетлерини бириди. Кетген кюнледе районну сыйлы къартлары Насып къалада джыйылып, къой союуну чотун башдан аякъ сюзюп, соруулагъа джууап берип, къой союуну тюзю былайды деген бир оюмгъа келдиле. Къарачай-Алан халкъны Гитче Къарачай районда башчысы Ёзденланы Аубекир ол кюн къартланы аллында къой сойдуруп, санлатып, аланы айтханларына да тынгылай, соруула да бере, ол сорууланы джууапларын да эсге ала, къой союуну тамалын энтда бир кере кертисича, болгъаныча ачыкълады. Соруу-джууап халда кимге да хайырлы ушакъла бардыла алайда. Къаллай малны къурман этерге джарайды, къаллай малны джарамайды, сюрюуден къачан айырыргъа керекди, сол джанына огъесе онг джанынамы джыгъадыла дегенча, дагъыда ала кибик кёп сорууланы ачыкълап, алагъа джууапла тапдыла. Бирер тюрлю болса да джууапла, артда бир оюмгъа келип, къартла сёз джетдире, тюзете, айта, былайда бу къой союлду, санланды, юлюшлеге да айырылды. Къой союу ол кесича искусство кёреме деген оюмгъа келдим мен да. Къаллай бир джоругъу барды аны. Джорукъдача этип барсанг а, къалай тап этилип барады бу джумуш. Бу кюн кесилген къурманлыкъдан да кёре, джыйылгъан къартла керекли ушакъла да эте, бу этилген бериу да эртдеден бери керек болуп тура эди деп, аны да черте, чачылгъан эдиле алайдан. Къурман байрамны аллы бла уа бизге къой союуну тамалын ачыкъларгъа деген умут бла Къарачай-Алан халкъ организацияны Гитче Къарачайда башчысы Ёзденланы Аубекир бла тюбедик биз. Башдан аякъ къой союуну кёргюзеди ол бизге. Къартла бла тюбешиуден сора джорукъдан таймай, башдан аякъ къойну кесип, союп, санлап да берликди Аубекир бизге. Биз да, джаш адамла, тап тамадаракъла да кёп дерс да, оюм да алырбыз деп турама бу бериуден сора. Ёзденланы Аубекир бу ишни тинтип, соруп, керти болумун билгени амалтын биз сёз къошмагъанлай болгъаныча кёргюзебиз сизге бериуню. Къарачай миллет тау джерледе, тик джерледе джашагъандыла, мал бла джашагъанла, кёбюсюне къой мал тутханла. Аны этин ашагъандыла, терисинден, ол джюн ишлегенле, къайдам, тон, башха этгенле. И Къарачай малны кесгенине терен тарихибизде адетлери барды. Бюгюн биз сизге мал къалай кесилгенин кёргюзтюрюбюз келеди. Мындан алда 15-20 къартны джыйып, олтуртуп, алагъа соруп, эм аллындан эм артына дери, ала ёмюрлери малда ишлеген, мал тутхан, малны къурманлыкъгъа, къалгъаннга кесип тургъан, билген къартларыбыз айтханнга кёре, биз кесибиз билгеннге кёре, сизге бюгюн кёргюзтюрюбюз келеди. Барысын тюзетип къоярыкъбыз деп да билмейбиз. Хар элни къой союуу башха деген ол сёз былай нарт сёзча айтылады. Алай болса да, Къарачай барысын да бирчаракъ этеди. Энди къаллай къойну кесерге джарамайды? 6 ай болмагъан къой малны кесерге тыйыншлы тюлдю. Андан сора ауругъан, ырахын, къарыусуз малны кесерге джарамайды. Тиши малда къарын сууу болса, кесерге джарамайды. Къурман малгъа кесиллик малны шартлары андан бир аз къатыракъды. Ол малны юсюнде сакъатлыгъы болмазгъа керекди. Къайдам, бир мюйюзю сыннган малны кесерге джарамайды. Къулагъында эни болгъанлыкъгъа, былай бир къулагъы чорт кетип тургъан джарамайды. Анга кёре, къайдам, къотуру болгъан, ол къуйругъу болмагъан, аллай малланы кесерге къурманнга джарамайды. Энди биз бюгюн кесерик мал аллыбызда турады. Бу къарачай тукъумлу къой. Къарачай тукъумлу малны да бир талай шарты болады. Эм биринчиси, ма былай къуйругъу, къарачай къойну къуйругъу, майна. Андан сора бурну, кёресиз да, мюйюзлери. Сора къарачай къой деб хаман биз къара къойлагъа айтабыз. Къарачай къой юч тюрлю болгъанды. Бусагъатда биз кесерик ол бозду, бозду. Кесерик джеринг кирсиз болургъа керекди. Кесе башларынгы аллы бла хар затынгы хазыр этерге керексе. Сёз ючюн, биз ма бусагъатда хар затыбызны хазыр этгенбиз: бычакъла, балта, суу, къумгъан, ыргъакъла, къайдам, джип. Андан сора кесерик адам кеси таза кийиниб болургъа керекди, кеси таза болургъа керекди, абдези болургъа керекди. Мал кесген адамны къолунда ачыкъ джарасы болмазгъа керекди. Ачыкъ джарасы болмазгъа керекди. Андан сора кесеринги аллы бла былайда алай болады. Сёз ючюн, биз къайда эсе къошда, не джолда чарпыгъан малны кесгенча тюл, юйде, арбазда, къайдам, бир керти джумушха, къурманлыкъгъа кесилген малны юсюнден айтырыкъбыз. Биргенге нёгер болса, ол таб болады, былай тутаргъа, болушургъа ол таб болады. Малны кесерини аллы бла эм башы малны инджитмезге керекди. Аякъларын къысыб, кёб тутуб, бир элден бир элге джюрютюб, къайдам, ол аны къысыб, алай салыб, кёб заманны лахор этиб, бычакъ билеб, алай этиб турургъа джарамайды. Нёгеринг болса, аякъларын да къысыб кесерге тыйыншлы тюлдю. Ол нёгеринг эки аягъындан тутду, ол джаны чыкъгъынчы аны тутуб турургъа керек. Мал согъумгъа кесилсе, къурманнга аталгъан малны кесини дуасы барды. Ёлгеннге аталгъан малны да кесини дуасы барды. Андан сора къууанчха аталгъан малла кесебиз. Къайсы малны кессек да, Аллах, сен къабыл къурманлыкъ эт, деб, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, деб. Андан сора кесерик джерин ариулаб, тазалаб, бычакъны сырты бла ол кесерик джерин эки кере бери тартыб, богъурдакъны богъурдакъны къатысындан кесерге керекди. Къатысы бери ёпке таба джанына къалырча, ол сагъатда, ол джаны чыкъгъан сагъатда, солуу тартхан сагъатда ары былай къан баш ичине кетмезча. Къойну бойнун тартыб, джигин айыргъандан сора уа къанны адам аякъ басмаз джерге къуяргъа, басдырыб къояргъа деб, аллай айтыу да барды, дейди Абубекир. Былайда джашла да чунгурчукъ къазыб, ары къуйдула къанны. Энди уа мал союлургъа хазырды. Ариу, таза, халал кесилген мал ахырына дери джоругъундача санланыб да бошалыргъа керекди. Джашланы мындан ары да бизге кёргюзюрюклерин да кёрейик, эсге алайыкъ. Къой сойгъан сагъатда къаллай бычакъ бла сояргъа керекди, къаллай бычакъ бла тыйыншлыды, тынчды дегенде, энди ма былайда талай бычакъ турады. Къарачайда къарачай бычакъ деб бычакъ болады. Ол былай уллу бычакъ болмагъанды. Былай къынгыр болмагъанды. Къайдам, былай болмагъанды. Ол ма былайда ма бу бычакъды, къарачай бычакъ деген бычакъ ма бу бычакъды. Бойнунда джези болгъанды, сабы сюекден болгъанды. Ол узунлугъу былай болгъанды. Мындан бир кесек ол бир къысаракъ болгъанды. И былайы да ма былай болгъанды. Ма мынга айталла къарачай бычакъ деб. И мал сояргъа да бу тыйыншлыды. Терисин алыу. Терисин алыуда, айтханыбызча, къатында адам болса, ол болушургъа керекди. Ол кюн къартла бла тюбеген кюн оноуубуз алай болгъан эди. Къойну онг джанындан союб тебирейбиз. Бисмилла. Алайын къалай билесе, Адамзат? Тутхан сагъатда, ма алай, аякъны бюгюб, баш бармакъланы салыб, ма ол бюгюлген джеринден алайындан кесиледи. Терисин этине ары иймей бычакъны, кёкюрегине дери ол джыраса. Андан сора аякъны сындырабыз. Бери джанына, онг джанына ётюб, терисин энтда кёкюрегине дери, ол кесилген джерге дери кесебиз, сындырабыз. Энди былайда бир къауумла аякъланы бери кесиб алыб къоядыла, бир къауум былай тутады, анда уллу неме джокъду. Ма алай тутаргъа таблыгъы болуб, алай тутулады. Андан сора, онг джанын башлагъандан сора, териси бойнуна дери алынады. Былайда кёкюрек башында къоркъмайын этерге болады. И къойну сойгъан сагъатда онг къол кирсиз турады, ол сол къол териде, башда болады. Арт аягъы былайда ашыкъны бюгюлген джерине баш бармагъынгы саласа, андан сора ашыкъны узуну тенгли бир кесек артыракъгъа келесе да, кесилген сагъатда ашыкъ бери ачылыргъа керекди. Ма былайда ашыкъ бери ачылды. Аны бла ол бир джанына кёчдюк. Айтханыбызча, баш бармакъны салыб, бюгюлген джеринден аз огъарыракъ алдынг. Терисин ол джюню болмагъан джер бла ётюб, чатына. Алайда сындырдыкъ, ашыкъны бери ачдыкъ. Терисин союуну уа кёкюрек башындан башлаб киндик джанына, киндикни джаны бла ары ётдюрюб иерге керек болады бычакъны, дейди уста. Кыра къой болса, малны териси бир кесек къыйыныракъ алынады. Къуйрукъну сойгъанда уа тюгю болмагъан джерде ариу кирсиз эки джаны бла союлады. Терини алгъан кёзюуде эм биринчи джорукъ ол терини кесмезге, неда терини юсюнде эт, неда джау къоймазгъады. Къарачайда бурун не да териден этилгени себебли терини кирсизлигине, саулугъуна эс бёлюннгенди. Терини бычакъ бла соя келиб, артда уа бычакъсыз, сиз кёргенча, къол бла соядыла. Къуйрукъ джанына джетиб, джашла алайын да бычакъсыз, къол бла соядыла. Энди уа малны ёрге тагъар кёзюу да джетди. Тагъарны аллы бла, айтханыбызча, башын алыргъа керекди. Бу башын былайда терс алыргъа мадар джокъду, баш кесилиб турады терисине джетиб. Андан сора баш аякъны, ол аякъланы да бирге къатына салабыз. Къайдам, кир болмагъан, ариу кирсиз джерге, ит алмаз джерге салабыз да, аны бла ёрге тагъабыз. Баш аякъны бусагъатда алай багъалатмай эселе да, баш джартыны уа, сёз ючюн, тамадагъа, юлюшге, джауурун бла биргелей салыб тургъандыла. Бусагъатда да саладыла. Джаякъны да тиширыуладан тамадаракъгъа. Малны ёрге тагъаргъа керекди, къойну. Ёрге такъгъан сагъатда не бир ыргъакъгъа, не бир бутакъгъа, алай болмаса, ма бюгюн биз ол къайишге тагъа турабыз. Тагъылгъаны былайды. Къаллай бир мийикликге тагъылыргъа керекди? Инбашынгда болургъа керекди. Тагъылгъан джери инбашынгда болургъа керекди. Ма бусагъатда ариу тагъылгъан. Сёз ючюн, къабыргъагъа чюй урулуб тургъан джерге тагъылгъан да этелле, алай да союлады. Алай болса, эти ол къабыргъагъа тийиб, баш этиб, сора ол былай бир кесек къыйыныракъ болады. Не къадар кирсиз этерге керекди. Ол къуйругъуну териси алыннганды. Энди ма алайын ариу бычакъ да джетдире-джетдире, къол бла тартыб, бери алыныб къалады. Джаулу ичегини къыйырын, тёгерегин бошларгъа керекди. Ма былай. Къараб, юсюнде тюклерин ариуларгъа керекди. Джукъ къалгъан эсе, бычакъны юсю бла къырып, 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 къырып. Сёз ючюн, акъ малда кёрюнмей да къалады. Къарап, аны барысын ариулап, барысы кирсизликди, кирсизликди. Бусагъатда кёкюрегин джарады. Ёнгеч да богъурдакъны бир-биринден айыргъан этеди. Аз бир джаны бла бычакъны ётдюреди. Алайда экиси да бир-бир къатларында туралла, ёнгеч да, богъурдакъ да. Бир-бирлерине джабышып туралла. Бир джаныракъ тур. Бери тартып, бери тартып айырады. Экисин бир-биринден айыргъандан сора, алайда ол кесек къан къуюлгъан да этеди. Башха зат да болады, бир-биринден айырады да. Ёнгечни ма алай бычакъ бла бёлюп, тыш этин кеседи да, берлагъыракъ этип, къолу бла тартып алай. Тюйюмчек этеди. Ичин алгъан сагъатда ичинден, ёнгечден бери джукъ чыкъмазча. Андан сора богъурдакъны да кесегин кеседи. Бери алгъан сагъатда тагъарча. Энди ичин ачыу. Ичин ачыу, былайда бек сакъ болургъа керекди, бек сакъ болургъа керекди. Бычакъны учу джетгени болса, сора бир-бирине былай кир кирип. Алайын, чатын ариуларгъа керекди. Алайда безлери иш бар эсе, аланы алыргъа керекди. Энди ичин ачыу, кёкюрек башындан аз ёргерек ачады. Сол къолуну эки бармагъын ары салып, бычакъны бармакъларыны ортасына салгъанны магъанасы, бычакъ бармакъларыны ортасы бла барса, ичинде не ичегиге, не къарыннга джетмейди. Энди ма былайдан ары бычакъ керекли болмайды. Энди алгъын ични алайда ичегисин башын ариулап, алай этип тургъандыла. Бу сагъатда джауун бери алып, энди бу былай орта малды. Къочхар алай кёп джауу да джокъду, энди бу сохталыкъ джаучугъу барды. Башына узалып, джаулу ичегини бери тартаса, ичинден чыкъгъан джугъу бар эсе, ары бир джанына. Салдынг, энди тюйсенг болады, тюймесенг да. Алайдан хазна джукъ чыгъып джунчутмайды. Андан сора къатынгда нёгеринг ол сауутну тутады да, акъыртынчыкъ тартып бери, бир джанына туруп, бир демек. Тартып бери къолунг бла алып келесе. Тохта, бир дакъысын былайда, бир дакъысын. Бери тартып кел, тохта, немени. Бир дакъысын. Къууукъ анда къалады. Андан сора бюрекле анда къаладыла. Бери тартып алып келген сагъатда бауур да анда къалады. Бауур да анда къалады. Сора бери тартып, кюч этип, тюбю бошланнганда, ёнгечи бла тартып, бери алгъан этесе. Сёз ючюн, ол ёнгечни тюйюлюп тургъаныны магъанасы, ичинден бери джукъ чыкъмагъан да алай къалады. Муну алдыкъ да, хо, бир джанына салдыкъ. Эм ма ичинде айтханыбызча къалгъанла, былайда бир къауум адамла былайын бошлагъан этелле, быгъынын. Мыллык, союлгъан мыллык ариу кирсиз турурча, ол бошланмайды. Аны артда, санлагъан сагъатда бошланады. Былайда энг алгъа бюреклерин аллыкъды, андан сора къууугъун аллыкъды, алайда безле бар эсе, аны аллыкъды. Къууугъун алгъан. Ма алайда безлери болады. Эринмей аланы бери алыргъа керекди, без ашалмайды. Безде ауруу. Энди ёпке бауурну. Ёпке бауурну алгъан сагъатда къалайтын кесейик деп. Джён этни. Джён эт къалайдан кесилликди деп. Ма алайда ол агъаргъан кёгюзтюп турады къалайтын кесиллигин. Ма алайдан кесиледи джён эт. Джён эт. Джён эт къарын бла джюрекни, ёпкени ортасында турады. Ма алай, ма ол агъы бла кесиледи. Былай бычакъ бла этиледи, къол бла аны кесаллыкъ тюлсе. Сора узалып, тюбюнден бери тартып, бери алгъан этесе. Бир жан. Хау. Тартып бери алдынг. Былайда муну ма былай тагъар жер болмаса, аягъына тагъып къоябыз. Ол бош аягъына тагъабыз. Бош аягъына тагъабыз да, былайда эм биринчиси бауурну, бауурда ётню алыргъа керекди. Ётню юсюнде алыргъа да болады, юсюнде алгъан сагъатда бычакъ терсине тийип, ёт тёгюлсе, алайда этни татыуу бузулады. Алабыз. Андан сора къулакъны. Огъай, ётню алып къоймайынча, жан. Алгъанма, алгъанма. Огъай, немени, бауурну? Къулакъларын. Вообще алып къой. Не? Огъай, бусагъатда жюрекни къулакъларын алабыз. Огъай, жюрекни энг алгъа, огъай, энг алгъа тёрт кесесе. Жюрекни тёрт жарабыз. Ичинде къан къалгъаны бар эсе, аны бери ариулайбыз. Жюрекни къулакълары деп. Клапан. Орусча былагъа клапан дейле. Эки къулагъын бери алгъан этебиз, ол да ашалмайды. Андан сора былайда къараргъа керек болады. Къараргъа керек болады. Малны аурууу былайда болады. Былайда болады. Значит, барыбыз да эшитгенбиз, къурт бауур деп болады. Къурт бауур деп, ол баууурну ичинде былай, энди, къурт маталлы затла боладыла. Аны юсюне ёпкеде ауруу болады. Ол адамгъа жукъгъан аурууду. Бу затлагъа бир да сакъ болургъа керекди. Сёз ючюн, алай соя тургъанлайына не бычакъны учу жетип, не башха, къайдам, иеги баш жетип, жара болса, андан ары жумуш этмей тохтаргъа керекди. Ариу. Кес да былай, кес да немеси чыкъгъынчы. Клапаны бери, то есть ичинден ол немеси, о бер, къыс былай. Ма алай кесип, къараргъа керекди. Ариуду, кирсизди. Алай болса. Кемирчек. Кёкюрегинде кемирчекчик болады, аны алып, былай жабышдыргъан адет барды. Энди былайда мал, орта мал болса, о бычакъ да иги бычакъ болса, къайдам, къол кючю да болса, о кёкюрегин о бычакъ бла этиледи, балта бла ургъан сагъатда туура ортасына тюшалмайса да. Сора бычакъ бла баса, бир къолунг бла, эки къолунг бла бассанг, былай ортасы бла ётдюрсенг, о кёкюрегин айыраса. Энди былайда ичин былай чайкъагъанча, чайкъагъанча этебиз. Бек ариу, бек кирсиз. Бек ариу, бек кирсизди. Быгъын этледен айыргъан сагъатда, ма, бутха быгъын кетмезге керекди, бутдан эт о къабыргъагъа чыртдан да бармазгъа керекди. Энди кёрюнюп турады, былайда къайсы къалайтын барлыгъын. Ма былай айырылады. Андан сора терти былай иги бычакъ болуп, ётдюрюп да къоялла, алай болса да бу балта бла урулады. Сора аны аллы бла о къуйрукъну бери алыргъа керекди. Къуйрукъ кирсиз союлгъанды. Былай тагъарча бир тешик да этебиз. Сора къуйрукъну алгъан сагъатда да этни къуйрукъгъа къоймай, къуйрукъну да этге иймейин. Алай ма былай ариу алынады, ма былай такъ да къой. Мындан арысы жумушха саллагъан дейдиле. Салларын бери алыргъа керекди, тёрт саны. Чатын айырабыз, былайда да туура былай тап жеринден тап тюшсенг, оу. Ну, былай бизни Рамазанча, бычагъы да кючлю, кеси да кючлю болгъан. Тохта, неме, къой. Балта бла ур. Балта бла ур, къой. Балта бла уруп, чатын айырабыз. Андан сора ол къатында болушхан адам къабыргъаны бир джанында ургъан сагъатда иегиле бла омураула къошулгъан джерден урулургъа керекди. Омураулагъа къысаракъ. Омураулагъа къысаракъ. Ма бу къыйырында ногъана болгъан джерде аз къыйыныракъ болады, ма бусагъатда бек ариу урулду. Ха, энди бери джанын. Ха. Ары джанын да бек ариу урду. Энди бир къауумла джапхакъны аллындан огъуна алып къоядыла. Ну, ол кюн къартла бла сёлешгенибизде, ол джапхакъ бла къабыргъа бирге алынады деп, алай бегитгенле. Былайда да этни, омураулары этин иймезге керекди. Сора этни алып келген сагъатда ма былайда боюндан эт бир кесек бери къошулгъан этеди. Ма алыннганы ма былайды. Ол бир къабыргъа да алай алынады. Ма кёрюп турасыз. Омурауланы этин къабыргъагъа иерге болмайды. Сора ма былай алып, боюнну биягъылай, боюнну этин ол ногъана болгъан джерге къошхан этебиз. Энди бут айыргъан, ол саллагъанны эм тынчыды. Кесип былай бассанг, джан сюек къалакъ бери ачылады, аны къатындан бери аласа, мынга къошар, къоратыр джер болмайды. Былайда да, энтда ол берлакъ кесесе, ол бюкдюнг. Былайда бычакъны бир аз кёнделен тутаргъа керек болады. Ол джан сюек къалакъдан бери айырча. Омурауланы ортасындан бычакъ бла айыраса, былай тагъаргъа да тынч болурча, ургъан сагъатда да алайындан айырып къоярча. Шуну тап да къой. Ол эт джапхакъгъа кетмезча, экисин джапхакъгъа джууукъ бери, ол этни, ол кесед да алады. Былайда ортада сюек джокъду. Ха, кёрюнюп турады къалайтын барлыгъы. Сора кесип баргъандан сора ма былай, джауурунну къыйырчыгъына былай кемигин кесгенча этелле. Аны былай джауурун, джапхакъ къабыргъадан айырылды. Аны бери кесинге тартаса, къабыргъагъа къысаса, андан сора акъыртын, айтханымча, былайда ортада сюек джокъду, бир-бирин эт бла тутуп туралла. Ариу кесип, бирини эти бирине ётмезча. Ол джапхакъ, бу къабыргъа. Къойну уа тамам кереклисича салладыла. Энди салларын юлюшлеге юлеширикдиле. Аны да тамалын иги билмеген адам юлюшлени джараусуз этип къояргъа боллукъду. Джараусуз дегеним, адамгъа юлюшге бералмазча. Джангыдан къайтарып айтабыз, ма была джапхакъла. Была бутла. Эки къабыргъа. Джапхакъдан. Джапхакъдан юч юлюш болады. Джауурун, къысха илик, базук. Бутдан тёрт юлюш болады. Ашыкъ илик, орта илик, эки джан сюек. Биз джапхакъдан башлайыкъ. Юлюш этиу деген ол джиклени бир-биринден айырыу. Мында эм башы бир юлюшню эти бир юлюшге кетмезге керекди. Экинчиси, юлюшле ариу болургъа керекди. Былай сагъал-сагъал созулгъан этле болмазгъа керекди. Сёз ючюн, былайда джауурунну айыргъан джери ма былайда кёрюнюп турады. Ол акъны юсюне барыргъа керекди. Джауурунну айыргъан ол алай къыйын тюлдю. Мынга къошар, къоратыр затынг джокъду. Айырдынг, бир джанына салдынг. Тамам. Энди базук бла къысха илик. Эм къыйын айырылгъан буду. Былай бери джанына къарап, ма былайда бир акъчыгъы барды. Ол алайгъа барыргъа керек. Бир къауум былай кесип да этедиле. Ну, кёбюсю кесген, ол былай кеседи. Белгиси бла. Ол белгиси бла былай кеседи. Былайы къыйын айырылады. Юсюне барып турсанг да, былай айырып къойгъан къыйын болады. Сора болушхан адам тутады, басаса, сындыраса. Ол басаса, сындыраса. Сора былайда базукну эти бек аз болады. Сора ол себепли къысха иликден бери эт къошулгъан этеди, ма былай. Вот, ол базук, бу къысха илик. Энди бутну алайыкъ. Бутну этген сагъатда эм алгъа ол юлюш этген адам къолуна алады. Былай дженгдирип тургъанлай, былай этип, орта иликни башын бери айыргъан этеди. Андан сора ол болушхан адамгъа бересе, ма былайындан къолунг бла тутдунг, тартып да, кесип башлайса да, былайда чабакъ эт кёрюннген этеди. Кёмкёк кёгерип чабакъ эт. Аны къаты бла барып тураса. Аны къаты бла барып тураса. Андан сора былайда ол урчукъгъа джетген джери, сюек ары кирип турады. Аны бери басып, ёргерекге чыгъарсанг, аны чучхуп айланыргъа керек болмайды. Ма былай этдинг, сора кёрюнюп турады къайсыны эти къайда болгъаны. Сёз ючюн, былайда орта иликни эти бла джан сюекни этин бир-бирине иймезге керекди. Сора сыйлы сюек. Джукъаракъ болмаз. Ол джукъаракъ болмазча, этни ма алай къоябыз, бу орта илик. Андан сора ашыкъ илик. Ашыкъ иликни этин ол джан сюекден айырыргъа керек болады. Ашыкъ илик сыйлы сюекди. Бу тиширыулагъа берилген сыйлы сюекди. Аны ма былай, ол ма былай кесип алабыз. Андан сора ма былайда бези болады. Былай кесип, ол безин бери алып, былай алып, ол бир джанына салыргъа тийишлиди. Ол ма бу ашыкъ илик. Андан сора эки джан сюек, тешикли джан сюек, былай джан сюек къалады. Энди мал абадан болса, къыйын болса, муну салып, балта бла урулады. Былайда муну къыйынын эт десенг, бир джаны бла былай уруп сындырыргъа болмайды, бир джаны бла болмайды, муну ортасы бла. Сора былай орта мал, бычагъынг да иги болса, былай уруп, бир-эки кере былай уруп, былай бычакъ бла ортасына ыз салгъанча этип, бери айландырып, бычакъны сырты бла урсанг, ол сынмай мадары джокъду. Сора бычакъны аузун аман этмезча былай ураса да, кесип, экисин бир-бирине, этлерин бир-бирине иймегенлей, ма былай айырдынг. Бу эки джан сюек. Андан сора къабыргъа. Тынч этилген къабыргъады. Къабыргъаны эм алгъа башындан юч иеги, мынга ногъана дейдиле. Кеси да кёкюрек башындан болмай, омураула таба джанындан. Ол кесесе, кесип келгенден сора былайда кёрюнюп турады муну къалайдан кесиллиги. Алайгъа бараса, аны ары уруп, неме этип айланмазгъа керекди, аз сындырдынг, бери алдынг. Былайда ма мынга ногъана дейдиле. Былайда, эсигизде, бойнундан эт къошулгъан этди. Сора анга къарайса да, бек созма болса, былайын кесип, айтханыбызча, юлюш былай созулуп, неме болмазгъа керекди. Ма бу ногъана юлюш. Андан сора бери этин, ма бу эт кетип къалмаз, этни бери кесинге тарта-тарта. Биринчи эки иеги, башлы иеги. Башлы иеги деп айтылгъаны башында ма бу, ол кёкюрек башы джауу болгъанына, мында да ма былайда кёрюнюп турады къалайгъа барлыгъынг. Муну ортасына барып кюрешмейин, аны юсюне барып къалсанг, ма былай юсюне барып къалсанг, тынч айырылып къалады. Бу бир башлы иеги, экинчи башлы иеги. Андан сора эки орта иеги. И ахырында быгъын иеги. Муну да былай бир кесек эт къошуп былай этебиз. Сора быгъынны да алып, къайдан былай бир эки-юч кусокчукъ этип, была барысы юлюшге башха саналмайды да. Юлюш этилген, юлюш этилген деп мынга айтады. Омурау. Омураула тёрт тюрлю боладыла. Тёртге бёлюнедиле. Боюн омураула. Боюндан башлап, иегилеге дери. Былайгъа дери. Андан сора былайы шеше омурауду. Шеше омурау ол иегиле омурауладан айырылгъан джериди. Андан сора къуйрукъ башына дери былайына кегей омураула дейле. Кегей деген орусча спицача. Ма былайлары былай, ма былайлары ма бери чыгъып туралла. Аны ючюн кегей омурау дейле. Былайгъа къуйрукъ омураула дейле. Энди былайда къул сюймез деп да бирни къошадыла, ма былайы къуйрукъ омураула. Энди муну ургъан сагъатда бу къалай урулады? Бу дюккючде урулады, балта бла урулады, бычакъ бла муну айыргъан бек къыйынды. Бир омурау бир омураугъа кирип турады да, бу бычакъ ётдюрюп кеталмайды. Сора дюккючде ургъан сагъатда тап болурча, омурауланы ол кесген джерибизден эки айыргъан этебиз. Ол эки айыргъан этебиз. Ма кёресиз да, была бир-бирине кирип туралла, былай бычакъ ётдюрюп да кетмейди. Андан сора алабыз, ургъан сагъатда, барыбыз да ашай тургъанбыз, омурау ариу урулса, къолунга алып ашагъанда былай неме болады, тынч болады, иги болады. Ма былай, ма былай, ма былай, ма былай. Орталары ма былай болургъа керекди урулгъан сагъатда. Сора боюн омурау, малны юсюнде эм сыйсыз сюек ма буду. Эм сыйсыз сюек буду. Сёз ючюн, муну энди ол юй иесине къалады, бу сабийге къалады. Даже муну бери уруп, ма былай къыйырчыгъын, муну алып, бир джанына ары атып къоялла, итге башха бериледи. Вот. Алда къой бычакъланы, терс алда къой. Вот, айтханымча, ол сюекни алып бир джанына салып къоядыла, ары солгъа салып. Къыйын, къыйын урулгъан боюн омураула, ала сюеги уллу болады, къаты болады. Гитчерек, гитчерек. Уллу ураса. Анга мынчакъ тарт дейле. Омурау ургъаннга гитчерек десе, мынчакъ тарт. Омурауну гитче ур десе, мынчакъ тарт деп аллай сёз да бар. Ургъан сагъатда эти къалыргъа керекди омурау чартлап кетмезча. Ай, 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 уллу урдунг. Кёре ашагъанмады. Да? Ай, кёре ашагъанмады. Если кому-то повезет, то он будет. Болду. Малда 24 сюек юлюш болады. Сюек юлюш болады. Былайда бир къауум адам 16 юлюш болады къуру деп. Ол сен юлюшге санап, хоншунга, адамынга ийген тюлдю. Мында ненча сюек юлюш чыкъгъан деди. Энтда къайтарып айтабыз. Джилик. Джилик. Джапакъда юч юлюш. Юч юлюш. Джауурун, къысха илик, базукъ. Бутда тёрт юлюш. Ашыкъ илик, орта илик, тешикли джан сюек, къалакъ джан сюек. Къабыргъада да беш юлюш. Ол ногъана, эки башлы иеги, эки да орта иеги. Муну этгени къыйын тюлдю. Энди кёп къууанчлагъа мал сояр кюнлерибизни Аллах кёп этсин. Элибизде, джерибизде адетибизни, джоругъубузну бийикде тутарча, ата-бабаларыбыз джюзле бла джылланы бу затланы этиб келгендиле. Аланы сыйларын кёрюб, хар затыбызны мал сойгъан сагъатда тыйыншлыча этерча Аллах этсин. Амма анда бир кёр. Анда эт ол немени, къуйрукъну ёзегин алгъан. Къуйрукъ. Кесинг айтырмы? Бер, бер, алларакъгъа кел да бер. Бу да бир соруу башлагъанынг болады. Ол къуйрукъну ёзегин алыргъа керек болады. Ол къуйрукъну къакъ этиб, алай ашаб тургъандыла. Но аны къакъ этер ючюн энг алгъа ичинде ол къуйрукъ омурауну къыйырындан бир кесеги чюбюк болмаз ол. Къуйрукъну къыйырына не дейик? Къуйрукъ бар. Джигей. Джигей. Хо, джигей. Так. Ма былай юрендик биз къойну кесерге неда сояргъа, санларгъа да, юлюш этерге да. Айтханыбызча, тюз терисин алыб атханча болмай, бу иш бек джууаблыды. Ариу джорукъдан таймай эталсанг, хар нени да кереклисича, къонакъ да ашыраллыкъса, юлюш да салаллыкъса адамгъа, биширгенинг, тепсиге хазыр этгенинг да анга кёре тынч боллукъду. Бу мал а къууанчха кесилген эди. Къууанч узакъ барсын. Бу джумушну къурагъан, бизге хапарын айтхан, башчылыкъ этген да Ёзденланы Аубекир. Къойну кесгенле, сойгъанла, санлагъанла да Хубийланы Рамазан бла Гапполаны Хамит. Къарачай миллетни мал кесер чуруму кёб болсун. Ол чурумла къуру да къууанчла болсунла. Биз да къурманлыкъла этерча бу ишге башдан аякъ юренейик. Кесер малы да миллетни кёб болсун.